Katulu-tulunna pangurusu enungengngé sibawa pakkébbu rotié. Siagang aré ettana purana kajajiangngéro, engka duwa pajjamana Arung Mesir, iyanaritu ponggawa pangurusu enungenna sibawa ponggawa pakkébbu rotinna, pada mébbui asalang ku puwanna. Macai ladde'ni arungngé ku duwaé pajjamanaro. Napattama'ni ku attarungkungngé ku bolana ponggawa tantaraé onronna Yusuf itarungku. Isuroni Yusuf ku ponggawa tantaraé murusu'i iyaro tau duwaé. Aléna natuli jampangiwi, métté-tette pada monro ku attarungkungngéro. Engkana séddi wenni, katulu-tului pangurusu enungenna sibawa pakkébbu rotinna arungngé. Iyaro katulu-tulunna pada engka bettuwanna. Élénana engkani Yusuf, naitani pada masara. Jaji makkutanani makkeda, "Magi napada masaraki' uwita iyessoé?" Mappébalini makkeda, "Pada puraki' katulu-tulu na dé'gaga misseng pudangngi bettuwanna." Makkedasi Yusuf, "Dé'ga napolé ku Puwang Allataala bettuwanna katulu-tulué? Caritangenna iyaro katulu-tulummu." Nacaritani katulu-tulunna pangurusu enungengngé ku Yusuf makkeda, "Ri laleng katulu-tulukku engka uwita séddi pong anggoro' ku yoloku. Tellu takkéna silalona maccolli mpungani, passu manettoni takké-takkéna buwa matasa. Iyaro wettué engkai enungenna Firaun uwakkatenning. Walani iyaro buwa anggoro'é upara'i, upattarimai ku enungenna Firaun, nappa uwalengngi." Makkedani Yusuf, "Iyanaé bettuwanna katulu-tulummu. Iyaro tellu takké, bettuwanna tellungngesso. Ri lalenna tellungngessoé, napassuko nappa napalésuko pémeng Firaun ku jama-jamammu. Lésuko pémeng malengngi enungenna Firaun ku limanna pada-pada biyasaé. Iyakiya éngngerang muka narékko madécénno. Tulungnga tarampéngeng muni Firaun passalekku, kuwammengngi napassuka polé kuwaé. Nasaba sitongenna yénnoma polé ku kamponna tau Ibranié, na ku onrongngéwé dé'gaga anu maja upégau, nanapattama'ka ku tarungkué." Ri wettu naéngkalingana pakkébbu rotié makkeda magello iyaro bettuwanna katulu-tulué, makkedani ku Yusuf, "Iyya' katulu-tulu tokka. Engka uwita tellu baku roti ujujung. Ri lalenna bakkuka diase'é, engka manenni rupa-rupanna rotié, anré-anréna Firaun. Iyakiya engka toni manu'-manu'é manréi." Mappébalini Yusuf makkeda, "Iyanaé bettuwanna katulu-tulummu. Iyaro tellu bakué bettuwanna tellungngesso. Ri lalenna tellungngessoé napassuko nappa nassuro leggai ulummu Firaun nanagattukko ku séddi tiang, nappa engkani manu'-manu'é manréi jukumu." Tellungngesso puranaro mappégau'ni Firaun, nasaba esso ajajingenna, napanré manengngi pajjamana. Iyaro wettué napassu toni pangurusu enungenna sibawa pakkébbu rotinna, nappa napangolo ku tengngana pajjamana. Iyaro pangurusu enungengngé ipalésuni pémeng ku jamanna, kuwammengngi aléna simurusu'i enungenna Firaun. Iyakiya pakkébbu rotié igattungngi pada-pada puraé napoada Yusuf. Na iyaro pangurusu enungengngé takkalupani, dé'na naengka naéngngerangngi Yusuf.